Aja. Negak di bangku, kaukin kén guru. Putu Tasya Permatasari siapa? Saya, Pak. Sini ke depan dulu. Putu Tasya Permatasari. Siapa nama bapaknya? Oh. Siapa nama bapaknya? Wah, ini orang, yang lengkap, jangan. Iya, dah lengkap, Cik. I Komang Asmara Jaya. Swastiastu. Kembali terkini. Wih, luar biasa. Nunas tepuk tangan majeng ring sekaa gongé. Aduh. Nembé tangkil malih ngayah ring wewidangan jagat Seronggo. Luar biasa. Seronggo. Se ngaraning seken, ronggo ngaraning ruang, niki seken-seken meruang, seken-seken mesemeton, sameton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Yén ba patuh ban nyingak sareng sami, tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan, segilik, seguluk, selunglung, sabayantaka, niki semeton Seronggo yang luar biasa. Aduh, akéh ibu-ibu sané nonton. Suksma, sané cén kalian niki wau maktang tiang wédang nggih. Karena segala sesuatu adanya sentuhan seorang wanita akan terasa indah. Wau niki wédang ibu-ibu maktang wédang, niki Pak wédangé. Mara makenyem kan ibu nika ampun manis rasanya. Nggih. Ibu suksma, wédang pahit saja, Bu. Aduh. Yén kurenan tiang orin mabalih prémbon, mabalih Calonarang sing nyak. Sebilang idup ragat mabalih TV lawan tau. Kanti apal tiang konyang apa balih tu. Gopi, Anandi, Arcana, Lonceng Cinta, Mahabatan, Pakin, Jodoh Wasiat Bapak, Chandra Nandini, apal tiang. Tiang demen masih mabalih. Tapi tiang kan demen mabalih film, tiang penasaran ngajak iklan nih. Kenapa setiap film, setiap sinetron pasti ada iklan? Iklan sampo, ngenah nak luh mambuh bokné magebeg. Iklan sabun, nak luh manjus awakné magebeg. Iklan lipstik bibihné magebeg. Tiang penasaran. Iklan pembalut. Adi sing ngenah-ngenah? Apané kadén magebeg, tapi luar biasa. Dan lingsir-lingsir sané nonton, bajang-bajang, teruna-teruna akéh sané nonton. Yén jaman dumun sareng jaman mangkin joh malianan, bajang-bajang jaman dumun sareng mangkin sangat jauh sekali berbeda. Yén lingsir-lingsir jaman dumun, né kari bajang jaman dumun niko, semua penampilannya serba tertutup, baju lima lantang, rok lantang, kamen lantang. Tén ada cara jani, sekarang semua serba irit. Mabaju laptop. Oh, ampura nggih. Tentang orang nggih. Niki céléngan. Niki madaging céléngan. Nika jaman mangkin, yén jaman dumun matunangan punapi? Yén jaman pidan matunangan, kalau tidak pang idang ketemu nih lo dua tembok kan, yang mana bertian, makin cidat ketemu di tukadé. Oh. Yén jani SMP ba ngelah tunangan. Cara adin tiang jumah SMP ba matunangan, baru tuni matunangan ba mamah papah. Telepon ke mani, mama lagi di mana? Ini lagi goreng pindang. Ketemuan yuk, ketemu di dagang bakso, "Mas, baksonya satu." "Kenapa satu?" "Biar lebih romantis." Tuh. Bang bakso amangkok, misi pentol limo, saling suapin ya. "Mama sekarang, am. Papa am, mama am, papa am." Nu bin besik, megarang ya. "Buat mama ya, Pak, jangan, buat papa. Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa." Kita pasang dulu, ya mah apa? Nika zaman mangkin, yén zaman dumun matunangan, magandéng, sing ada nak magandéng ningkang zaman dumun, coba nak lingsir-lingsir dan gandéng ya, nyambung ya. Yén zaman dumun nak magandéng, pasti magandéng luh. Glejeng. Tén bani ngelut bangkiang, karena zaman dulu ngelut bangkiang niko adalah tabu. Ngisiang jet motor, jet sepeda. Oh. Tapi né muani nak duweg, duweg ngelah ide. Kéngkén carané pang nyak ngelut bangkiang, alih jalan benyah-benyah, derere kaplek. Oh. Zaman dumun, yén zaman mangkin matunangan, jemput nganggo motor Scoopy. Scoopy nggih, din, din. Oh, makecos lho, kabak, kabak nih, mani. Kan di sing idang mangga. Itu zaman mangkin. Makanya dari penampilan zaman sekarang, tiang ada inspirasi sebuah lagu, lagu Despacito. Tapi aba ke bahasa Bali, pengerti jawabnya mulek itu. Pidan bajang-bajangé kumel-kumel gati. Tusing cara jani mepaya seksi. Pidan bajang-bajange sing bisa meenti. Tusing cara jani kanti limang senti. Ya, pidan bajang-bajang memako. Negak kumpul sambil ngorto, suwut keto ngajang betako. Jani liu bajang-bajang metato, ada masih demen ngeroko. Yen sing keto orang kuno, mula keto. Zamane jani zaman neko-neko, yen melali bawak-bawak mau celano. Yen mau baju ngenahang nyonyo, mula keto. Bone warak mesomir cara tonyo, pakaiane putih-putih kadeng jero, petunangan ya kumpul kebo. Pindah-pindah-pindah ke pura pangan lunasico. Ring Ida Betara, pangicena segara. Jani, jani, jani ke pura pangan mefoto. Suwut keto upload ngae status, selfie ngajak Ida Betara. Betara koné ajak selfie zaman jani, jak zamané joh lénan, jak zaman pidan. Sing cara nyaman tiangé I Juan. Ija kadén lakon, Wan. Wih. Kemarin punya gedé ini. Kenapa, Pak? Sing dok, nah. Tuh mesti kita malah ngomong, celak nak tuh nyelak mic sing bisa. Wih, luar biasa. Tepuk tangan dumun buat sareng sami yang ada di sini. Wih. Dia sekali yang saya. Oh, boleh ngatur rangkaian udah, Ji. Ada gitu. Ubén igal. Makanya setel ajak nyamo nih. Ah, sing wani setel nyamo. Ada gitu. Sing mau bayar kasih ini. Air aja mau kenyang aja gitu. Ubén dia coyong awak segar. Saja, Blir. Luar biasa. Man. Nyén sing nawang gumi Seronggo. Nyén sing nawang Seronggo. Cang agak jejeh ngigel dini, Blir. Kemudian jejeh. Cang kan parkir dangin. Oh. Ngabo sepeda motor. Bener. Inyang-inyang cang di mulih, Blir. Di sentral tau? Ao. Apa jejeh, ci? Nyanan cang nyemak motoré, motoré dadi lembu rasané sih. Ija ada motor dadi lembu. Ini nawang, Calonarang, jadi kan berbau mistis. Saja, ngigel di betén punyan kayu apa, Pak? Ao. Hah? Ao. Punyan kayu né? Ao. Punyan kayu apa? Ao. Hah? Sekon naik. Ao. Punyan kayu apa? Ao. Ao, kayu né. Ao. Saja, Blir. Iya. Yén sing mula gumi Seronggo, gumi Seronggo mula gumi paling sakti ya. Nanti jam seberapa itu? Iya, kenapa zaman orang gitu? Dija ada gumi ngidang menyatukan Dewa Brahma dan Dewa Wisnu dadi besik. Dija orang cerita Brahma, Dewa Wisnu dadi besik. Tuh, perantara di WC dadi besik belakang. Berarti kan Dewa Wisnu, Dewa Brahma dadi besik. Sing ja kéto. Cicing ngoyong nyambat-nyambat masalah WC, cang ada masalah ditu. Oh, di WC belakang. Ada WC dua deret nih. Ah, dulu. Nah, sik jalan, sik jalan itu. Sik kauh. Kangin ya? Sik kangin? Ané tu khusus untuk sulinggih. Oh. Ini wanita. Ini pria. Ao. Cang sepan-sepan, ini pria ba penuh. Oh, penuh ini pria. Terpaksa cang mecelep ke WC wanita. Oh, di sini lo. Mara muka, cang dengkika ajak ibu-ibu. Oh, ibu-ibu, cang dengkika. Bos, Anda salah masuk. Ini untuk cewek. Oh, saja. Gedang pasang. Ini sudah jangan. Wajib palanya, hanya kesautin. Ini, Bu, jangan. Ini untuk cewek. Ini juga untuk cewek, Bu. Wah, ya, cai gung. Bungut cingké. Eh, jangan salah, Pil. Cingké. Rago ngayah di Pura Dalem Seronggo né harus anggo panutan, Pil. Maksud cingké? Iya, Pura Dalem Seronggo né sesuai Seronggo, kuda ajak masemeton? Ajak kuda? Ajak pat. Ya sawan. Mirip. Tapi mesti mirip. Ajak pat, yang pertama ada madan Tojan. Tojan. Tojan apa artiné? Apa tuh? Tujuan. Oh, gitu. Tujuan rago dia ngalih ada madan Seronggo. Seronggo, eh? So, ngalih besik, ronggo artinya ruang. Hah? Yén rago ba nyak bersatu dalam satu ruang, maan rago tedung olih Sang Hyang Widi. Tedung tuh? Tedung tuh mengayomi, perlindungan. Perlindungan. Yén ba rago maan tedung uli Ida Sang Hyang Widi, maan ba sari merto. Oh. Oh, Merto Masari. Wayang makecog. Ya, ya, ya. Oh, ya, ada, ada, ada. Udah nggak bulan, nggak palan tuh. Oh, pantas cuma dakon. Sesuai ni joki lu mau ke mana? Nah, kalau sakon, lu pang jualin uang pis, ya. Yang penting udah gedé. Gitu. Kan gedé, berarti kan maan kanggo, artinya. Oh, gitu. Bulan ngejer batis, ya, artinya. Tapi kéné, Wan. Saja. Cang ada masalah, Wan. Iya. Sekondén majalan ngigel maro. Halo. Ada nak teko mulih, Wan. Mulih, sih. Nak nyén kadén tau. Halo. Nak teko, iya teko, ajak cang negak di balé dangin. Oh, balé dangin. Ada negak, nak né teka to. Saja. Liu sajan cecak mamunyi balé dangin, Wan. Di balé dangin. Oh, di balé dangin ya, né? Balé dangin, Bo? Oh, apa ia, Wan? Ia, yén ada munyi cecak balé dangin to artiné nak né teka to ngaba né luung, Plir. Oh, ngaba né luung? Ngaba né luung. Ngaba né luung apa maksudné? Ia, bisa ngaba rezeki to. Oh, saja. Ti ujar lah né. Cang ada mondor. Oh, ada nak ngaba pis. Oh, benar. Iya, jelas. Oh, yén ada nak teka masih balé daja mamunyi? Oh, balé daja. Oh. To luung masih, Plir. Oh, yén balé dangin luung. Balé daja luung. Balé daja luung? Oh. Adi luung? Iya, karena daja lan kangin simbol Ida Sang Hyang Widhi, kaja kangin anaké ngorahang. Oh, ngalih tongos gunung. Saja. Yén mamunyi lantas cecak balé delod. Balé delod. Balé delod. Agak mistis, Plir. Mistis nggih. Iya. Delod tongosné Ida Betara Brahma, nak né teka to ngaba kekerasan biasané. Oh, ngaba penyakit to? Saja ngaba penyakit. Yén di balé dauh mamunyi? Aduh, to nak ngaba sétra, Plir, ngaba sema. Ngaba sema berarti penyakit masih to? Penyakit masih to. Engkén carané pang sing mamunyi cecak di balé dauh, cecak balé dauh, cecak balé delod. Aluh carané. Engkén? Juk nyen cecak balé dauh balé delod to, aba ka balé daja, jak balé dangin. Lemah, lemah. Macam, jang juk cecak, minggalan lemah aku beli. Ada carané paling aluh. Engkén cara? Uug balé sik dua to. Sing dadi masalah kan, sing? To sing ada né masalah, cang malu ada masalah, malu. Dija? Né masalah seken né. Dija to? Né sik dagang nasi né di wantilan né to. Apa masalah ci? Kéné, Plir. Nggih. Cang ada masalah. Bu, tiang numbas nasi, Bu, kalih. Oh, dua cang meli nasi. Dua cang meli nasi, 10 ribu sik, 15 ribu sik. Man? Masaut dagangé, né 15 ribu wéh cang. Yén wéh, Bu, nasi, sing murah nasi, kéné cang, dagangé. Sila malengah. Ka aténé tanda pang sing kéna bangci ngingetang né cén nasi né aji molas tali, né cén nasi né aji dasa tali, ya. Nyang lah nasi nyén? Ci. Adi dagangé wéh, adi séjang wéh. Déwa, cang ordo ja. Nah, kéné contohné, Wan. Kéné contohné. Misalné cang dagang saté. Dagang saté. Ci meli saté sik cang. Saja. Plir, cang meli saté dua, molas tali sik, dasa tali sik. Au. Pang kena bangci ngingetang, Wan. Au. Ané aji molas tali, katikné makelek. Makelek. Au. Oh, yén mani cang meli bébék wani, dong bébék cang wani to kelek ci bawang to. Wah, cang ordo. Adi kéné nah, cang kal meli buaya sik, to kelek sik bawang nah. Nyangat-nyangat to sakit bah, ngenah san ci, Wan. Ngenah. Yén kéné cara ci ngomong, cang ordo seken-seken ci saklek ci maksud. Berarti ci jumah ci sing harmonis hidupné. Ih, kurenan dadua, cang ngelah panak wani-wani. Wani-wani? Mirip. Ci panak ci, bah ci pendidik mesti mirip, bang ci. Eh, adi bani ci ngorang cang sing harmonis. Wan, emosi itu adalah simbol bahwa kita dalam keluarga tidak harmonis. Biasanya yén raga emosi ngelah kurenan, sang istrilah yang akan meredam emosi kita dan memberikan kita jalan yang terbaik. Eh, ngenah ci bawang. Cang contohné. Contohné kén? Semengan mara bangun, santai di keluarga. Saja. Semengan mara bangun, gaénanga kopi. Kopi. Kopi acangkir, kena roko katih, jaen. Oh, to orang ci bangci harmonis. Ada. Dija ada unduk nak kena roko jaen. Yén kena roko to kebus mara ada unduk. Yén roko to siup mara jaen. Ci kena roko jaen. Ci né lengeh. Adi cang lagi lengeh. Adi siup orang ci roko. Hah? Roko sedot, ya. Hah? Kopi mara siup. Yén kopi siup ci mara manis. Apa manis? Kopi, ya. Dija ada unduk kopi manis, kopi to pait lah, ya. Né manis to gula. Oh, berarti masalahné sing di kopi ya gula né. Iya, ané ngranang manis itu adalah yéh. Iya, raja. Yén sing ada yéh, sempuk né kalau masih kedua orang. Oh, sing yéh né manis. Apa? Apa adané? Séndok. Dija ada séndok manis. Dicoba séndok-séndok, nguci gula sekop, bang nguci. Jang ngaé, Sing, gitu. Makané cang baang resep ya né, Plir. Resep engkén? Ci suba ngelah panak? Dua. Dua apa lagi? Luh, luh. Luh, luh. Oh. Cang baang resepné panak wani jadi. Ci pang ngelah panak wani. Ingin. Kondén. Nak mamaca. Nah, ada cang maca di buku. Maan maca di sastra. Iya, dong. Yén ci kedotné panak wani. Benar. Yén ci teka lingi kén. Engkén? Jang kurenan ci di kanan. Jang joh, pules. Sing. Maksud ci kén? Jang kurenan ci di kanan. Begitu. Ci puneng batis ané kanan. Ingat tuh. Ini srét, lejek. Begitu. Yén bo ci duur kuranci, mantramkan Puja Trisandya tiga kali. Sing Trisandya letah gitu. Tidak lagu pemukulan kan sah-sah saja. Mendingan terus. Yén bo ci ulang pikayu nih. Iya. Sambil orang wani, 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 pasti wani. Oh, iya, mana bangkiang? Mén ngéné lo, Ken? Iya, alo. Iji dok, nah, lo jangan kurang ci ngébot ci, puneng batis ané tengébot. Oh, dini kurangnya cang, ini srét, lejek. Begitu? Luh, luh, pasti luh. Awang, Ci. Yén ci ngedot panak béncong, cara desa rai itu. Jangan kurang ci senengané. Hah? Itu uli cukup, be. Engkén? Srét. Lejek. Béncong, béncong, pasti béncong. Eh, sing perlu kéto, Wan. Ini gitu. Kéngkén kepico oleh, ini kepico untuk Ida Sang Hyang Widi. Luh, ya koné panak sing kéngkén. Saja. Muani, ya koné panak sing kéngkén. Saja. Karena suatu saat nanti né luh kalau menjadi seorang istri dan né muani akan menjadi seorang suami. Oh, ada artinya, Cok? Ada. Apa artinya? Istri. Istri. I S T R I. Artinya? Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh, itu istri. Makanya udah pilih anak luh demen ke sablon. Ah, si suami, eh? Suami, S U A M I. Artinya? Semua uang adalah milik istri. Oh. Tuh, jangan lagi gaé, Mang lagi gaé. Nanti di... Iya. Belum mau gelom nih. Suka kok Pak Tembayi. Cocok. Eh, jero mangku tau. Eh, wih. Ya, ternyata Mang nak di Serongga ngali pengajak karya ke Saka. Patung bayi ini. Eh, si tadi keco. Sebelah sinampura, sinampura. Mah, gue minta modal lele, gue selalu, oh, ini mahal, lo. Eh, dia ngawak-ngawak sih ngomong. Dané jero mangku. Awak. Masyarakat né wénten nang Jan Banggul Ida Betara. Awak nang kenapa nang orang ngejan jero mangku, eh? Awang-awang. Karena nak yang nak main kamu lihat nak jero mangku, oh. Cuma uyut jero mangku. Nyén i baang? Enggak dong. Atau pas pakai yang cakok putih-putih. Yang ada, yang ada mangku. Begitu. Sini yang Mén. Kamu ngéné jero, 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 éo. Ci jero éo. Begitu. Mendelok internet. Begitu. Langsung kamu mantro. Memantro. Au. Man ngatur banten nih. Au. Iki ci mantro. Om nyanyu nyinyam. Bukan ci mantro. Adi gitu mantro om nyanyu nyinyam. Sekarang yang memantro om puspam palam toyam yo mé baktya, kan sekarang memantro. Cuma mantro nyanyu nyinyam. Amun kéné ci. Oh, ini yang di kéné ci. Enak, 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 enak. Iya dong, ini kéné, ini, ini, ini. Eh, ini, ini. Jelek, jelek, oh, jelek. Oh, iya. Kamu udah enak, yang berbeda, ada yang lain. Oh, iya. Om nyanyu nyinyam, om nyanyu. Langsung mau arok, arok. Tadi buat arok, arok. Ini mau apa, arok, sa? Dah. Enak, enak. Arok, udah tahu. Luar biasa, bener. Ih, nih. Di. Ini banyak semua mudo. Eh, lén bebungut mekeladan adéng-adéng, oto. Eh, ini madan Desa Seronggo. Apa ya? Seronggo. Sau, sau, sau. Sau, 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 sau. Ada kan, nyén? Apa artinya? Jangan orang bak nak ya, sau, Seronggo. Seronggo. Sau. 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 Sau apa? Sau. Apa sau? Oh, jangan. Sau. Ci kenyal lah yang dosa artin, ci. Mang, ci uling dija, ci? Gianyar. Ah. Bukan itu, mai. Ci, ini kan Desa Seronggo, Mang. Ah, mana, mana? Eh, ci uling dija, Mang? Gianyar. Ah. Udah Gianyar? Jangan, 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 jangan. Apa jangan? Jangan, jangan. Nah, oh, ci uling Péjéng. Ada banyak, ci. Takut. Hah? Apa? Eh, Mang, tolong ci ngomong yang jelas, Mang. Cang metakon. Ini desa apa adané? Seronggo. Seronggo. Oh. Ci uling dija, Mang? Udah Gianyar, kecamatan apa? Nah, Pak Iring. Woi, dah lah, punya madan bumi naik. Pak Iring, bucik. Eh, nih, gua nggak singkat, padat, jelas. Oh, singkat, padat, jelas. Uling PJ, Kecamatan Tampaksiring. Pak Iring, Pak Iring. Ah, apa namanya, Ci? Come on. Hah? Sik, jangan metakon. Ci lengeh metakon, Wan. Ada gitu? Buat awang bibir timpal masalah. Ada. Rago né harus ngalah. Todone. Ada, ada. Coba ci metakon. Mang. Sang sotak puji hai. Yang né kan madan Desa Seronggo. Oh, Desa Seronggo ada di wewidangan jagat Gianyar. Yang ci uling dija? Iya, Kecamatan Pak Iring. Tampaksiring. Oh, iya. Ada banyak, ya. Apa? Hah? Hah? Apa tuh? Ya. Apa tuh? Kain. Oh, iya. Apa tuh? Yang banyak apa? Apa tuh? Oh, uling banyak caplokan. Apa? Nemoy, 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 nemoy. Oh, caplokan, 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 caplokan. Oh, berarti bungut ci daun sibek tuh caplok ujet tuh. Gampang tangan di sini. Ini bos ini. Awas, sayang. Hah? Panas. Awas, sayang. Iki nih. Uling Pejeng, yang uling Pejeng apa Siring? Berdawa aja, banyak caplokan. Bohong. Di Serongga itu nak menjatuh sama kabak, jangan. Martabak, martabak, bungut ci. Martabak. Oh, tuh, ya. Oh, engké. Ya, kan bungutnya benar. Yang kuning bungut yang walek di sabal, kan? Beda. Udah mesti jebak, sabal apa jebak? Ini ada sabal, kan? Jadi kan walek di yang au, jangan. Sudah. Eh, dulu, jangan patung, itu kayak bungut ci. Eh, coba ci, dia mau baris, baris. Eh, Wan, dia. Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Cocok. Nyonyok, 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 kucing. Cocok. Oh, ya. Apa? Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Cocok. Cocok. Ci ujang kan bos baju ci né. Alah, masa jangan. Ini pada semua basah nih. Sayang, ulek yang malah masuk ka Désa Serongga, di om walek bungut cangé. Itu perasaan cangé, teh. Eh, Cin. Wéi, wéi, wéi. Tuh bulé ini pada dunduk. Oh, sengkel. Nah. Ci kamu dia, neng, bos baju. Kong dia ci né. Kamu nang, kong sekro, yang ini kok. Oh, kong nang boleh diwatang, ci. Sing, kurang, ya. Kurang apa? Kurang ini, kurang, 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 ya. Yang kéné tukang undang lihat, lihat, kéngkén yang modél téko. Téko, Serongga. Seakan, ya. Soléh, soléh, oh. Oh, soléh, soléh. Né sing mabungut. Ah, gitu. Nyonya, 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 nyonya gitu ya. Oh, no, ya sing mabungut, lén munyinya. Iya. Nah, sekarang ci bisa ngundang ke gumi Serongga, ci campak. Yang sing jedak. Yang ijo-ijo. Nah, umpung sama ada iri, jelek-jelek, ngajak impal, yang kembali ngekong angkian. Nah, umpung ada né spesial ini. Apa? Biar kan Serongga aja ngaku Jepang, tuh ci dot dadi watang, mencoba korek kan. Cang bisa. Nih, saplir bisa. Ancik cang atman ci. Eh, jelas kok korek, eh. Cing, iya. Kok rokok panggedéan beda pangéran cuma angkian ini. Ya, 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 hah? Munyi rokok udah sing, main, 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 main. Eh, ilok ya, cang. Oh, ilok mu. Hah? Dengan liu nak melinya, tak bisa liu bu yang punya. Pokoknya, cang bisa kok. Jago ya. Ya, oh, udah sih. Ini awak ini, Mak. Rohnya ada itu. Silakan, yang semua baju. Eh, cang mau takon, kira-kira atman ci ini masih bungut nih? Hai, amon tetap, Plir. Oh, tetap. Yu, yu, wah. Wéh. Tuh, bang contoh yang jelek-jelek. Jangan, oh, Mak, ada kita enak itu. Ini apa yang selamat, mana, Plir? Loh. Ya, aduk angin, depan ikan ini. Ya, ya. Apa? Ya, ya. Jongin. Apa jongin tuh? Aduk angin, aduk angin. Berarti yang ci orang tengkulak, tengkulak dia gitu? Lah, lah. Ci payu pesing nih. Ya? Eh, en, seandainya apa? Ya? Eh, en, mau, ci. Eh, en. Eh, en, eh, en. Oh, ya? Eh, en. En. Siap, siap, ci. Seandainya coba. Bayunya, nah, misal ada yang sing, yang ungkat, dia ulang kan ya? Jadi, mau pembuktian, jadi? Pembuktian. Nah. Yang sing jedak. Yang sambil pengecék atman ci ini. Ini, dia yang emang ngengok, main, ngenon, atau semua-semua. Mula antik gumi jani. Pecah oto, yuk. Saja. Kasih tahu, ya. Siap. Yén Badung lah bangké hidup. Yén Gianyar lah bangké bisa ngokoré. Nah. Kok mati, ci, Mang? Bobo. Ya. Padahal nggak sih gitu, sih mau setir. Eh, bok kecok. Ci, ini celana, ci nyampah-nyampah celana. Bah, bongé. Ya, ini nyampah-nyampah celana. Ané nyampah, ané nyampah. Oh, iya. Berarti yo sing karo mati. Oh, mau tengah, ya, mau tengah, ya, ya, betul. Iki udah sabar tuh. Oh. Daripada ci, iya, nasi gedé tapi mau cuma geladan. Kéné mah. Kenapa cang ingin menunjukkan kéto? Saja. Raga to harus bisa memilah dan memilih né cén dadi anggon macanda, né cén sing dadi anggon macanda. Makané, saya kalau marah, oh, iya, oh, lagi marah, ya. Enak roh cangé. Oh. Sing aku ora percaya. Oh. Nah misalnya, oh, iya, aku ora itu. Oh. Mbak, aku ora, ini masuk ini. Sini ngomong cang takon ci. Kén ci kerauh malah ci bisa ke orang. Ih, sekonné nyemak gaé karauh ci harus bisa ngerangda malu. Master of the Rangda dan Jero Mangku. Serongga. Mumpung ci mai, majah ini. Master bungu cungit Ismail. Ini wajahnya Master Rangda. Jero Mangku Serongga. Jero Mangku Serongga. Oh. Dia gedé aja dia. Nunduk. Nunduk. Soalnya mau, soalnya mau. So, ini teman, so. Apa? Nah, oh, nang, apa, apa? Naon, apa? Oh, nah, ya. Ini nak kona kan? Nang, oh, so, oh. Ini nak kona. Nah, nah, anak-anak ini ngajeng, ini orang ngopi kan. Ini ngajeng, Mang? Ini ngajeng. Cik ada nak, cik ini ngajeng. Ngajeng rangno, oh, yen cigot kerauhan harus bisa rangno, Ci, Mang. Oh, mana, ci? Nah, coba saja, ci, rangno. Selalu nak baju itu rangno, ngandong gitu. Ini aku asal, ya. Oh, saja. Apa? Apa, apa? Kerap. Kerap, kerap. Kerap, kerap. Eh, daging, ci. Tong, nang, ning, tong, nang. Susah, ci. Cang, udah. Saplir, godan. Boleh kemudian pesul langsung. Mereka ya boleh di belakang. Wah, wah, wah. Hui, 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 hui. Tungguin kiri, hui, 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 hui. Apa orang no? Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Jalan dulu, jalan dulu. Enggak jadi pesul. Jalan, jalan. Mau bunyi jadi orang dong. Mau bunyi jadi orang dong. Mau bunyi apa nih? Orang. Apa orang tuh, nih? Manusa. Hah? Apa, ah? Orang. Manusa. Manusa. Manguho. Adi manguho, adi? Kata si manguho orang. Apa, apa, apa? Manusa. Manguho. Ya, ya, teki Hyang Durga temedun marwan daning Setra Ganda mayu. Dia bakal angkat bodoh. Kok bawa naik? Oh, bawa, ini bawa. Manusa. Manguho. Ya, ya, teki. Teki. Adi lo meceki. Adi lo meceki, adi ya. Eh, bawa anak-anak gimana? Ya, ya, teki. Aku ya. Eh, ih. Dah. Ya teki Hyang Durga temedun. Eh, temedun. Adi rano cara adat apa? Temedun marwan daning Setra Gandamayu. Mayu. Manguho. Eh, Wan. Wan. Nak tunjuk nang ngau nang imujuk dingin. Apa ikan? Langsung lah. Ikan. Wah, wah, wah. Ija rangda keto. Ija rangda keto. Nak lihat perjalanan dia. Iya. Nak dia nak jadi yang mau mencalo. Nak dia nak jadi sing aji yang mau mencalo. Nak dia kita ngulah-ngulah nak anak sing aji yang mau mencalo. Nak aji yang mau mencalo. Iya, dong. Alai, Ken. Alai, Ken. Alai, alo, nak gue, oh, aji aja. Oh, duanya nih. Ren, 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 ren. Sekan nai, boy. Payu kerauhan. Payu kalau jangan kerauhan. Payu pasti gending juga dia. Wan, Wan, Wan. Iya. Oh, ganteng ci, Mang. Oh, masa? Ganteng. Ada? Ada sepatu kak. Iya, mau geladang. Eh, sebenarnya. Eh, coba nah. Yen nyak cang uling cenik merawang yo. Adi itu. Sebenarnya ya nak ganteng. Sebenarnya ya bagus. Kalau ambil awalnya dia lebih jangan ambil awalnya dia orang yang ganteng tapi dia orang. Oh, sebenarnya ya ganteng. Sebenarnya ya ganteng, sebenarnya ya bagus. Tapi kenyataannya jelek. Ya kok rame, ya lagi jelek, bungut, bungut yang as pokok yang bungut orang ya sesok lah. Kamu apa nih? Eken. Kok E M sih? Cek emosi lontar lho, Moy. Ke misi kerauhan apa ya? Hah? Enggak, enggak. Ya, asli ya. Ayo, Wan, Wan. Ikan. Coba. Oh. Eh, Wan. Ikan. Saya enggak ada, saya enggak main ya, bo. Iya, enggak, iya. Iya, bo. Ulun lah, bo. Ikan, deh. Jangan salah, jero mangkune bo ngiring, Mang. Boleh, bo. Nggak boleh ngiring yang bidan, itu nanti mangku. Ngiring Ida Betara Wisnu. Ada apa sih? Awak ini macam ni apa kan mulutnya. Betara Wisnu jam ini? Dah jauh. Uripnya kuda, warnanya? Selem. Wah, jadi tujuan mancing, no. Wan. Iya. Oh, Wan. Baik, selem, bo. Daripada bu cuma geladang. Sing lagi gitu, mau sando. Ada kuat yang kembali ngajak mencalo jero mangku. Saya. Karena yang Karena dia. Karena aku merasa memiliki jero mangku, makanya dia ajak yang satu sama lain. Oh. Cilenga, Cudin, jero mangku miliki. Ci harusnya memiliki seorang pendamping hidup. Tuh, benar tuh. Eh, cang nganten. Oh. Lah panak duo, duan nganten. Lah panak duo. Ci kuda lah panak? Cang? Oh. Limo? Limo. Panak apa? Kuluk. Lah kuluk ci, Mang. Lah. Kuluk apa? Kuluk mini pom. Apa? Apa tuh? Ah, lah kuluk. Lah kuluk. Kuluk mini pom. Cenik kita lah. Cenik enak ini, oje. Ceniknya ada, Mang. Hah? Hah? Orangnya? Sing, sing kan orang ulah kuluk. Oh, benar? Ini ada kuluk, Cik. Ayo. Hah? Hah? Lo manjus. Oh, mandus yang main ke bulu, halus, mandus malu. Sing. Nyen? Wah, Agus. Agus. Ada kuluk, Cik, Agus itu. Yang lagi, oh, tuh. Jangan salah, jangan salah. Ya, iya, on akan kuluk yang oh, Agus. Akan yang oh. Saja. Tapi yang oh sangat bangga memiliki kuluk karena, terus. Jadi bangga. Karena yang Lain, Jen. Karena setiap jam 7 semengan. Jam 7 semengan. Tahu apa kan enggak, ya? Ikan balik. Mula nyen kuluk, Mang Ek Ok. Tapi cang yakin Mang Wan. Saja. Yo, memang cara Angling Darmo yo. Engken, Dul. Bisa berkomunikasi dengan binatang. Binatang saja. Yo, cang ngelah timpal beburon. Contohne? Mara di wantilan ené. Oh, di wantilan. Cang negak ditu mapayas, bos, saget ada toké, Dul. Engken, Dul? Mamunyi dingeh, oh, negak ia, mamunyi toké, Dul. Saja. Bedé, bedé, bedé. Bedé, bedé, bedé. Bedé, bedé, bedé. Bedé, bedé. Ené toké, Dul. Ya, oke. Engken. Siap, hokang, so. Engken bos siap? Semengan ngukur jam 5, semengan, aku kan nggak siap, kan? Engken boné. Oh. Ené bos memaksa, ada bilang di bulu tadi ini. Ci harus ngaé panak, Mang, harus nganten, Mang. Oh. Kuda umur ciné jani? Kuda umur jani? Ya? Oh. Let ngom. Udah. 29. 29, Mang. Oh. Kal sing ngalih-ngalih, ci nganten, Mang. Iya, dong. Bos, mara ja Pak Koster ngaé pergub yang baru. Iya, dong. Peraturan gubernur yang baru, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Kuda umur ciné? 29. 29, bin a kalender gén. Bin a tiban gén ci idup, Mang. Ah. Udah. Duduknya, Wan. Sakéwanten. Oh, orang, orang. Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. No. Bin a kalender gén ci idup. Né. Né. Gedé sing. Kal mati gedé sing. Gedé sing. Gedé. Gedé. Ah. Ené. Oke. Lah. Udah, udah. Ah. Ada. Iya. Orahang cang ja mati lah né. Engken. Tanggal 29 Agustus. Agustus, September. Oh, September né cang nganten. Wah. Sakan. Bobok san ci. Wah. Ngelah tunangan sing taén, nagih nganten. Né, ya, sama rasi, enak mulai, kali, sama siapa, dong? Serasi. Privasi. Serasi. Kan sih bukan nama. Oh. Ah, kuda bulan ci matunangan, Mang? Senyum lo, Jawan. Udah. Ya, mara satu bulan. Satu bulan. Bo bani nagih nganten. Ini mau pemikiran kita sangat buntu. Tadi buntu lagi. Engken. Engken. Nak ngudiang bani nganten, anak mara kenal satu bulan? Kenapa? Cang nak wanén, berani berbuat, beranilah tanggung jawab, itu nama lelaki sejati. Oh, engken tunangan ciné? Bobol kan, no. Tadi sih kebobolan. Tunangan ciné kebobolan, ci né mobol. Oh, tunangané beling. Oh. Cekon. Beling tunangané, Mang. Oh, cuma ia matunangan satu bulan. Wow, tunangané ba beling. Bubur beling. Kuda, kuda bulan beling tunangané? Amun enam bulan. Ayo, Wan, ia ada enam bulan, lo. Ada mana itu? Oh, ia malah ngas. Wah, yang mana? Iya, ya usah né. Ia matunangan satu bulan. Ba beling tiga bulan. Nyén mulas bin dua bulan? Eh, Mang Ek Ok. Nak juang, Mang, nak juang, Mang. Uliang asli. Uliang, Mang, uliang, Mang. Nak sing beneh, Cok. Ayo. Oh, berarti sing nyak cang sujud ipalah. Tadi sujud ya. Sing demen cang ngelah timpal seperti kayak kamu ngono. Tadi gitu. Ben timpalé to Mang Ek Ok, to kal nganten tanggal 29 September. Sehingga to mai timpalé ajakin, ukung, ukung, ukung. Oh, ternyata tunangané yo uli Nusa Penida, menék jukung. Oh. Sing. Iki, iki. Ukung, ukung, ukung. Oh, lima ada pekat. Dukung, dukung, dukung. Anu, Mas, nyén. Iki. Semangat, semangat, semangat. Dukung, kéto né. Dukung, yo. Kemudian, sing cang dukung, ci, pejalan ciné pelih. Dék, kakak orang, dia orang dék, dari pot. Coba ci mai jep, amen kéto ci matunangan kuda? Satu bulan? Satu bulan. Oh, satu bulan. Satu bulan. Ah, ené nyu, Oh, satu bulan. Oh. Beling tunangan ciné. Satu bulan. Ené dua bulan, ené lah. Hah? Sing né, né kan dua bulan né. Dua bulan. Ci matunangan satu bulan. Ayo. Né, né dini ci mulas, né, né dini ci mulas, né. Oh, nih, oh. Ini 2 bulan, nih kan? 2 bulan, nih, nih. Oh. Nih, ini ajak pulas, nih. Nah, Ci, iya dong. Ci pulas, nih, kan? Nih, nih. Kena, lo yang pulas, ya, ya, uling, uling. Lah, udah jam, terus, kamu kan itu semua, kan? Yo, lah, yo. Saya ada bangkian Bekecot kampal. Kawan kita injak Allah yang benar. Iya. Yo, yo. Eh, lengeh Bekecot. Oh. Eh, coba keta ci yang berpikir secara jernih. Saja. Ci meduna 1 bulan. Bulan. Ah, bulan, ini cuma bulan. Ah. Jadi, tunan ci beling ini 3 bulan. Bulan. Ini 2 bulan ini lah. Yang lah, nih. Eh, nih ci pulas. Nih, nih, yang lah, nih, yang lah, nih. Ya. Nih. Nih. 1 bulan. Ci bulan. Belingé nambah bin 2 bulan. Ni ci ngaé bin duo. Sisa yo. Nih. Oh, cek uliang, Mang. Makasih, Wan. Ya, jelas makasih, uliang, Mang. Nanti kau nak menyembuhang pikiran. Saja. Apa? Apa tadi? Menyembuhang pikiran. Ini sibuk pikiran dia. Menyembuhkan. Oh. Kau pikirnya sakit. Ah. Dah. Makasih lah. Oh, cek uliang, Mang. Ya. Tunai aja uliang. Ya, lu uliang. Oh, cek uliang. Sing. Tadi sing. Nak beling 2 bulan dunia kang, nak beling 1 bulan kan kang lah. Oh, artinya ayu jangan kian. Beling ini kal uliang cié. Oh. Berarti nas ya, berarti kita pisah cié dah. Sing itu maksudnya, bodoh. Ini maksudnya. Mau ya kan ngajak nih, kok nak pang kapai cangé. Ini ada apa? Kita nama panak. Ah. Sudah lah adan panak. Ah, iya, iya, iya. Ini adan panak. Ya, jadi lekadné nawang payu cing antian ke Ah, saja. Yang kelihan jadan. I Wayan Uyu Saputra. Tadi Wayan Uyu Saputra dia. Nah, iyo, iyo, cangé. Eh, sing dadi ngadanin panak ngawang-ngawang. Saja. Oh. Karena harapan orang tua ada di nama anak itu sendiri. Sendiri. Cara cang ngelah panak dua. Saja. Ané paling kelih madan Putu Mirah Mahayudya Suari. Ah, ini misi ah. Ané nomor dua, Kadek Manik Candani Wagiswari. Oh. Ah. Harapan cang ada di sana tuh. Oh, berarti nak ni, oh, nak bawa mana? Mana tahu? Ada yang cang bangkong mana? Oh, iya, orang cang, banyak ya. Itu nih. Oh, iya, cang ngelah panak besik, dua, ngelah panak dua besik. Anak Agung Istri Sacita Dewi. Oh, Nak Agung ci, Wan? Udah Agung ben cici tu. Oh. Bang, langsung awalnya tidak Agung, Wan. Tahu, tahu, aku Bekecot. Cik, oh. Aéna adan panaké luung, nah. Sekarang yang ada. Ah, kalau hujan, Tuan. Ah, nah, jadinya adan panak ci. Ni Putu Tasya Permata Sari. Ah. Yang lain pada panak ada Putu Tasya Permata Sari. Midan masuk panak ci kelas 1 SD. Saja. Negak di bangku kaukanga kén guru. Eh, Putu Tasya Permata Sari siapa? Saya, Pak. Sini ke depan dulu. Ah. Putu Tasya Permata Sari. Siapa nama bapaknya? Lo, adan ci jelék, adan panak ci luung. Cinta adan panak ci luung. Sang, oh, bodoh. Ini rasa, Cik. Panak, orang ni, nak, yang orang ni. Tasya. Nak Putu Tasya Permata Sari. Oh. Nak, yang yo, kauka dulu. Putu Tasya, sini dulu. Ah. Siapa nama bapaknya? Ah. Ini orang adan lengkap cangé. Iya, adan lengkap ci. Ini Omang Asmara Jaya. Ah. Oh, ngadan Omang Asmara Jaya. Ah, ada artinya, Mang? Aku mah. Apa artinya? Asmara Jaya. Asmara. Asmara, oh, artiné cinta. Saja. Jaya, oh, artiné menang. Ah. Berarti cang ko selalu menang dalam percintaan. Nyuak. Dikit, dikit. Aduh, si nyuak. I Komang Asmara Jaya. Ah. Asmara ko artiné cinta. Jaya ko artiné menang. Berarti cang ko selalu menang dalam percintaan. Nyuak. Sing dadi ganti nyuaké. Apa, Wan? Nyungi. Iya. Pak, iya, ya. Nah, jadi rago ada ijo nih. Suwun udah macan. Saja. Sungguh. Ada dini di jagat Mengwi. Oh. Cang ningeh orto kangin kauh. Di jalané. Di jalané. Oh. Di peken, di jok ada di peken, peken kauh tu. Ada apa kén masalahné sing tawang. Raga tatas uning, dané Gusti Patih tangkilin, mapan nak ida uning wewidangan jagat Mengwi, dija tongos nak ida uning. Hau, pasai kasép, nah, nangke tu karang kepatihan ajo. Pasai satu ni, ni soléh-soléh. Dong, dong, dong. Iya. Jalan. Lalu ni. Pengawang.